Die Krottebacher. Bürgermeeschters Staatsstub frieher un heit, vun Hanns Glückstein. Ach, wie war in alte Zeite doch die Wohnung so bequem, zierlich, goldig un gemietlich wie e Stick aus friehere Träm. Schlofstub, Wohnstub, Gang un Kisch un e Staatsstub fer die Sprüch. Wann en feine Bsuch is kumme, hot mer schä sein Knicks gemacht, hot en gführt mit nette Worte freundlich in sei kalti Pracht, dass er gsehe hot mit Neid, dass mer sin betuchte Leit. S war e Freed, do neisegucke. Eicheschränk, massiv un schwer, gschmackvoll gformte Messingschlösser, Kinschtlerbschläg dra kreiz un quer. Un ins Innere ging heit fei en moderne Haushalt nei. An de Wand e Kanapele, vornedra en runde Tisch, drumerum gedrehte Sessel, merschendeels aus rotem Plüsch. Gege Zimmerstaab un Dreck hot se gschützt e Häkeldeck. In de Eck war e Kommodche, fascht so groß wie en Kleederschrank. Obedruf x Nippfigure, schä geputzt un spiegelblank. In ere glasene Blummevas Schachtelhalm un Zittergras. Zinnern Gschirr uf Wandregale hot geblinkt im Sunneglanz. An de Wand hot ghängt im Rahme ganz verderrt de Myrtekranz. Alte Stich vun Kinschtlerhand hawe vornehm gschmückt die Wand. Dass in all die Herrlichkeite kumme is kä Stäubche nei, hot mer noch em Bsuch seim Abschied gege Dreck un Sunneschei, dass die Pracht net schnell verdreckt, alles sauber zugedeckt. Heit dagege, Dunnerwetter, heeßt Salon die kalte Pracht. Un s Moderne kreischt entgege, Unnerschied wie Dag un Nacht. Mäwel sehen nobel aus, sin awer vum Abschlagszahlungshaus. Buffet, vornehm aasegucke, obedruf e Punschservice, Zeich fer 95 Penning, Teemaschin mit blechne Fieß, Törteplatte, Zuckerdose un e Kennel fer die Soß. Baueretisch mit Blummevase un verschiedene Schneckedänz, Prachtfigur fer 2 Mark 30, Trümole un e Kredenz. Es sin die Sache zwar net stark, koschten monatlich 3 Mark. An de Wänd, do sin Tapete, es tun em die Aache weh. Bilder mit so schäne Sache, s geht die Galle em in die Heh. Un en Gschmack sieht mer dabei, grad als wie e faules Ei. An de Deck en goldene Lüchter, Stürzblech, schä bronziert un schwer. In de Eck, do hängt en Fetze, wo mer stolz nennt Plüschportier. Iwwer Stiehl un Spiegelschrank lachen selbscht die Geil sich krank. Kummt mol Bsuch, do tut er spitze, lobt des Zeich entzückten Blicks. Doch ich sag, heit sin die Stubbe Krempelläde un sunscht nix. Es will net nei als in mei Hern. Doch der Krempel is modern.